Warahmatullahi wabarakatuh. Di sini ulun handak mangisahakan kisah nang bajudul Apal Baigut. Takisah, di sabuah banua ada yang namanya si Inung. Inung ni hidup dalam keluarga nang sadarhana. Abahnya maurusi kabun, umanya dari pagi sampai siang bajual nasi kuning di muka rumah. Hari ini, Inung handak tulak ka rumah kawannya nang ada di banua sabalah, minjam sapida mutur umanya supaya kada uyuh bajalan lawan harinya raja panas. Tapi pang pas sampai rumah kawannya, uma lah si kawan ngini duduk dari muka lawang manunggui si Inung. Nah, kanapa ikam hanyar datang? Aku manyuruh jam 10, ni sudah jam 1 siang. Hanyar ja ikam datang. Uma lah ikam ni, lawasnya sudah kita bakawanan. Ikam tahu ja mun hari libur kaya ini, aku nyimpuniakan rumah dulu, membantui mamaku basisimpun bakas jualan. Amun kada, kena aku sariki, amun tulak-tulak kada membantui urang tuha dulu di rumah. Lajui nah masuk-masuk, arinya panas banar, sakit kapalaku malihat tu nah. Cahaya matahari raja tarang, lajui, lajui, lajui masuk. Kawannya ni langsung membawai Inung masuk ka dalam rumah, bawai masuk ka dalam kamar supaya nyaman bakisahan baduaan haja, kada didangari lawan urang tuha. Ngalih pang, kisah kakanakan wahini kada sama lawan kisah urang bahari. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Duduk, duduk ikam di sini, duduk. Napa ikam manyuruh aku ka rumah ikam? Aku tu handak bakisah banar ai lawan ikam. Aku semalam kada turun kalu sekolah. Tahu ja mun kada turun sekolah sehari ja tu nah kaya ketinggalan kisah setahun. Raja banyak kisah di sekolahan ngini. Apa semalam, kisah apa? Hah? Aku ketinggalan kisah apa semalam di sekolahan? Ada kisah apa? Bah, semalam kadada kisah. Belajaran seharian dari pagi sampai sore. Sakit kapalaku, maka kadada kawan ha pulang. Kadada kawan bekisah maksudnya tu nah, kadada kawan begibah. HP hanyar kah? Hiih nah, tukarakan abahku samalam di kota. HP napa? Apal baigut. Lajui nah, lajui nah, kita befotoan dahulu nah, lajui. Ayo nah, ayo nah, lajui, lajui. Bagus-bagus lah muhaku lah. Pas puas Inung beputuan, bekisah-kisahan lawan kawannya ni, bulik ai Inung ka rumahnya. Pas di rumah kawannya, sanyum-sanyum haja si Inung ni, sakali sampai di rumah, uma muha rangut-rangut. Abah! Abah! Nangapa gar ikam ni nak? Datang-datang kada maucapakan salam, malah rangut-rangut muha. Ngitu nah, kawan ulun baisi HP hanyar. Lalu pang kanapa mun kawan ikam tu baisi HP hanyar? Napa jadi ikam yang rangut-rangut? Abah ngini kada paham lalu lawan anak sorang. Ulun tu handak jua baisi HP hanyar. Napa garang HP kawan ikam ngintu jadi ikam tu handak jua? Apal baigut, bah ai. Bagus banar kameranya, heh. Putih mulus muha ulun pas baputu pakai HP ngintu. Uma lah nak, ngintu larang HP-nya, kada kawa abah manukarakan, duitnya kadada. Uma lah abah ngini, bapadah kada baduit tarus, ulun tu tahu ai abah tu baduit. Palit banar anak sorang. Ada ai duit, tapi ngitu sagan bayar ikam sekolah. Handak lah ikam kada sakulah lagi, kada abah bayariakan, amun duitnya ditukarakan sagan nukar HP? Pakai ja pang dulu HP yang ada ngintu, masih bagus jua. HP ngini buruk banar sudah, bah ai. Supan ulun lawan kawanan ulun, kawanan ulun baisi HP hanyar samuaan, ulun ja yang kada lah. Coba pang nak, basukur-sukur sadikit. Ikam tu masih bisa tiga kali makan, masih bisa sakulah. Coba lihati urang nang di bawah sana. Mun handak makan ja bacari dulu dari subuh sampai ke sore. Malam hanyar bisa makan. Esok kaya itu pulang, sakulah kada. Mencari makan uyuh. Kita tu nak ai nasibnya beda-beda, kada mau pang sama. Amun ikam handak sama sana gen, diam lawan kawan abah ikam situ ja sana. Nak, malihat tuh ka bawah, jangan ka atas. Amun ka atas tuh kadada habisnya. Nukar ngitu, nukar ngini, nukar ngintu kawa. Amun kita nih, kada kawa pang bagasakan nukar, ngumpulakan dulu. Amun ada hanyar kita nukar. Paham kada nak ikam abah padahi? Inggih, ulun paham ai. Sekian kisah dari ulun. Semoga ja pesannya tersampaikan ka wadah buhan pian. Makasih jua buhan pian sudah hakun menonton video ulun. Ulun ucapkan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.